Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponlo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. Duarbagori constituency Thevang PS along APHLC amei padopon along BJP, Congress, ASDC asok puru APHLC along kangraidun. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Thevang PS along All Party Hills Leader Conference mate APHLC asong atum pen kangdang amei kedengpon lapen armu kachepa-ok ajaimek dengpon. Lasonsi Duarbagori constituency keparlo Thevang PS along APHLC asong atum pen kevang MP kelek kachepatedunji apharman J.I. Kathar, IAS officer retire aphan pahai nangji pura kangdang ajaimek dengpon. Bangso kangdang lapen armu kedengpon along mei kachingripon lake Rubin Rongpi pensi mei chari chepahemphupon. Duarbagori constituency APHLC amei pu Mondor Sing Ingti, Samson Teron pen chinglok ongdung manpeng kedo abangphu bangpi atum chetongdun. Lapen ongdung arat sitame chetongdun. Tangte pherangke athengno nangkapachinidun alamthe le angton pen arju-ik sinang. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong, TV9 News. Ladak ahavar amen aphrangsi phan. Ladak ahavar abangke la Duarbagori constituency lo. Thevang pu henlo ladak ke. Lasi. Pini ladak hetheklonglo BJP, Congress, ASDC atum abirta bangphan aphai dolang. Aphai mane adon hisap si itum lakha ponlo. Don 200 ra don 28. Don 200 abangke solid lake BJP lo. Lapen hala don 28 abangke Congress dolo. Lapen ASDC dolo, lapuson si kaprek kaprek independent atum ta do. Lalo. Ante nelitum theklong. Pina social media along ta, non apor code of conduct nangrok tame, Arunodoi tangho pipine amen tok anu BJP atum klemdampik laso. Aron chok chok. Lake model code of conduct pulote aphrangsi kopi aphansi model code of conduct pu kipulo hala itum chini asonte mesen. Model code of conduct pu kipu damji abang ke lahenlo, election arui monit atum aphan kasalak lepin pen ingthir-et pen lapuson keklem kedam kepado thekji aphansi la election arui isi kechoklim aron kepinchong ponlo. Lasi election labangso model code of conduct pu nang kebilo pulo tangte la development ason an tame klem longlelo. Ingtonnangpo lapen mo election tangdet, result tangdet abangsi development keklem nangji kedam nangji ason do-an tame halaso si klem ponpo. Lasi non todap neli karju thulong lapen kethek thulong ke isi neli ladak ta do he mobile along dei. Hala non lom Arunodoi ron ret pu abangke labangke duplicate. Lasi haladak abang neli check thulo he dei la so-arlo atum aphan kapamanghu. Original duplicate pu nangnanglo he, sitame original abang le latum kipi kali. Duplicate haladak account number ke-fill up nangji adim ta ave. Lapen ason haladak kenangji document ka-fill up athai ta ave. Neli dak mobile along do he dei. Lasi lake manghu nangne, lake so-arlo atum aphan tame lake kepalui aphansi labangke BJP atum keklem ponlo. Lasi arni sihet nemni thang home constituency, Borjan constituency. Bagori along committee hor kepatang pipedet ajok Bagori Youth Wing atum pen ning kangsamse chepaklangpon. Lasonsi lakhai 26 Duarbagori MAC keparlo Bagori Sarmen Singnar arong along committee hor kepatang pipedet pen ajok Bagori Youth Wing atum pen pherangke atum aphan birta pisi ning kangsamse chepaklang. Labangso aputhak Youth Wing atum pen jasemet contractor Timothy Singnar aphan kachiningri ponke labangso committee hor abang non prapjin pen nangpatang pivek tha pusi chiningri pidopon. Lapen labangso committee hor kekim kerang alongle along kanahokdun kove arong lapen kaprek kaprek kanahokdun kedo an sitame anam nangpipo pusi contractor atum pen chechak tekang. Bonsitame nonpu an sitame bari ahormu kanahokdun lapen kaprek kaprek kanahokdun do sitame alongle ahemphu atum anam kachelongledet pen ajok ningduk chepaklangpon. Lapen nangpivek nangji pusi alongle ahemphu atum pen chiningripon. Lukhimijuri pen Mungarsing Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Alangli paklangtha. Lapu na jo non nangso building nanglitum theklongji, lake tangtelang. Laso a building establish lake 2019 aningkan. 2019 aningkan establish lo, anke 2019 aningkan ta MLA election dolo. Anke Sir Richard Tokbi alangli MLA election ahut dak langlo, campaign nangdolo. Hala Lokmedar ahem, alangli dak pen pusi laso ahem aphan nangjongkloksi pulo je, mo next ne MAC election campaign abang ahut ke, laso ahem tangdet aphi, laso ahem alongsi neli campaign nangdo longnangji pu. 2019 MAC election par, MLA election parlo lapen aphi 2022 MAC election vanglo, alangli puthot laso ahem patangtesi, konatma 2021, 2019 aningkan campaign edo ma, halaso ahem thotsi campaign edo. Lasi alanglitum aphan nangpromise kanglo je laso ahem ke pine 2022 MAC election ahut ke neli daksi campaign nangdo longnangji pu. Seta nanglitum langtha non pini ke 2024 aningkan lo, seta non puan ta laso ahem patangji kelang, lake committee ahem. Lasi nelitum Bagori youth ahin pen kachiningri alamthe ke lapulo, je non pini ta alangli MLA Doctor Numal Momin alangli nelitum along nanghumri. Lasi alanglitum aphan kachiningri alamthe ke lapulo jo, je election kevangji ahut nanghumri chotchot ke thang ale ta ave, lasi la alanglitum kopima promise kuri tekang, lake alanglitum papleng ni, lasi non nelitum Bagori youth ahin pen chiningri alamthe ke lapu henlo je non alanglitum election kevanglo apot, lasi laso ahai a committee nelitum Bagori youth aphan nanglangra laso ahem nangpatang-ik pinoi, lapen kopipima facilities doma nelitum Bagori youth atum aphan nangpi pajirri asonte me parpikji. Accha, labangso ahem nangkikim abang ke contractor ke bang komat-ilo? Contractor ke nelitum abirta kelong pon ateng ke Timothy Singnar pu, alangli Rongkekang adong pu, la nelitum birta longdun ateng ke. Ante non abang ke nangte nanglitum labangso ahem amuka Timothy Singnar aphan nanglitum ahin pen kopilo kepuji, laso ahem nangpatangpivek nangji pu tong nanglitum puji ma? Matangte nanglitum ahin pen pilo ningje? Nelitum ahin pen kipu chiningri alamthe ke lahenlo je laso ahem ke thekte pining aningkan amatsi laso committee ahem ke nangpatangpivek nangji, lapen nelitum Bagori a youth a club atum kopipi akenang nangji ma ke alanglitum government atum, council atum nang fulfill pi nangpo. Lam vetlo. Accha, nangli men chethanji ma? Neli men lake Relson Killing. Arong amen lake Sarmen Singnar. Oni, ante labangso alongle, hala nanglitum aphan longle anam lapen hala kove pine labangson nanglitum aphan anam nangpipedet pu ko-an ho? Oh, nangpipe latum ke he. Non anta nangpipe lang ke ahem ke pa, ke nangtang kalilo, lahai nangpi kalilo, hala mistri atum kedamji aphan anta. Damji mo vesi nelisi poisa kepi dolo. Nata, mistri keso ta halatum nangchelangle nelisi poisa kepi chelang amoi pusi, doctor along damoi pusi. Lasi non alangtum non anta nangchecharjuje. Accha, labangso ahem kikim abang a contractor men chini ma? Timothy Singnar. Thalang deni. Nilip chuke hela keparlo, Chutiana Horen Ronghang arong amekar, Rohit Killing kesodet pen ajok kerap kachohang. Monit atum kesung kepho apor ahut methang akia dat avedet pulote, donrap kethe keding atum aphan kerap chohang chokche. Lason sila khaing korap ho Nilip constituency keparlo Chutiana Horen Ronghang arong amekar Rohit Killing alangli keso kepangji ningkan isi ra achitim an keso chechak nanglo. Nelitum keboidet pusitame nikhi nedat kedo-an lapen donrap atum pen cherap chiri pensi keso abang chelangji anta chelang laplo. Bonsitame keso abang keme un-edet pen ajok keso nangbatbom angdengsi nangdokoklo. Lasi non apor neli keso kachelangji aphan thangnat avarsai avepin kesung keboi thektik anlo. Lasi neli hin pen Nilip local MAC akehai Pobitro Rongpi aphan pen chenglok KAAC kachari, CEM, EM, MP do-an lapen Karbi Anglong kethe keding atum an aphan neli kesodet aphan nangrap vektha pusi kesodet abangphu Rohit Killing ahin pen chiningripon. Lapen komatne abangphu bangphi jongsi ning keme pen kesodet Rohit Killing aphan kerap kepiji dunji aphan ninghang abang do pulote la aber kepipon bank account number tokjir along humri-iknon. Card holder name Rita Terangpi, account number 38909099916. IFC code SBIN0009405. Tangte non Nilip pherangke abichung atum pen kahumri dam ahut kesodet abangphu Rohit Killing ahin pen kachiningri alamthe le arjupon ik sinang. Chukehela pen Harbamon Rongpi, camera person Longlias Terang, Karbi Anglong, TV9 News. Lapen ke lake laboratory report lahai report angse lo Golaghat along neli keso kechelang dam ahut neliphan ladak Golaghat civil along pen ke refer lo. Neliphan refer nangpi ke lake Guwahati kali pote, Dibrugarh kali pulote, Dimapur lapusonsi refer nangpi. La henlo. Oke, nangli Dimapur la Guwahati lahai kedam neliphan ta tangka ave pejalo. Neli along tangka kedo-an atangka nelitum lapusonsi don ra poriyar atum pen sitame chirung chirung sitame kedo-an akhi pen nelitum chelangponlo. Bonsitame la-anvet pen dordedetsi chepamepon thekthedetlo. Lapen aparta mondoli pen sitame neliphan penang an akerap nangpilo. Bonsitame me thekthedetlo. Lasi non abang ke neli Karbi Anglong kethe keding keja atum aphan kechari atum aphansi neli chiningri thu ingtung. Neliphan labangso keso pen keme kejok nangkepidunji aphan. La-an henlo. Hala thai chetha. Oh, lason lo neli chiningridun kangtung ke lalo. Nelitum keduk pen ajoine keso sitame ningkan isi sitame par-etlo. Lasi nelitum la kedo-an akhi sitame lapu chongla chotelo chot akhi pen sitame nelitum dovai doro punoi sitame nelitum lasonsi enbomlo, nambomlo, si kedo-an akhi sitame nelitum chokharos laplo sitame keso abang sitame un-edetlo. Lasi non neli chiningridun thu kangtung ke Karbi Anglong keja kethe keding atum aphan. Laso keso keme kejok along aphan nangkerapdunji aphansi neli ahin pen tame chiningridun ingtunglo. An henlo. Khutkhuti Nihang Terang arong along karlitang Sarthe Terang Rongchecho aro ingdeng hini kachingrum amei kepadopon. Lasonsi kedamtang niphai 15 Jangmi achiklo, Lakha 21 Borjan constituency angkang Khutkhuti Nihang Terang arong amekar Rajen Terang ahem along asarbura karlitang Sarthe Terang Rongchecho aro ingdeng hini kachingnang amei kepamanpon. Jaimek ateng pen karlitang Sarthe Terang Rongchecho aphan kachikimo mate medu lindu, cherabor, rubabor aphan ehirjume chohangpon. Lapen anerlo porphai isi malom karlitang Sarthe Terang asomar bang throksi, korte bang phli lapen ingjir bang kethom do. Bonta kedo kedam kacheheloving ajok, donrap chitene bom ajok, kedamtang asengkan pensi kachingrum pangchengponlo. Lasi pining asengkan tame kachingrum aphan bor-iponlo. Lasi pini kachingrum amei along karlitang Sarthe Terang Rongchecho aro do-an aman kedo Karbi poho pen archuponsi hem isi keklem kedam kachingripetji aphan chethan chepariponlo. Lapen bidi sore tame chethan chemumponsi an isan chorapetsi ingsamjin pen pachunpon longlo. Borjan pen Hemphu Ingti, Karbi Anglong, TV9 News. Isi kenangsot abirta Diphu ahithi arlo along keter ke-er lapen kethu ke-ui kepaklarji aphan Diphu Town Committee atum pen sai cheklemponpedet aputhak cheroktok arat atum alam. Tangte komatne aphansi lahai kepangthir asai amo kepekponlo. Tangte pi apotsi Diphu ahithi arlo rat atum aphan keter ke-er kethu ke-ui kamenthu lapen kanem-ui pen rat atum ingnempon nangkoklo. Lake pi apot ma pulote Diphu Town Committee achokomar atum sai cheklempon pamemedet apotlo puta cheroktok arat atum pen chethanpon rinti. Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti ahin pen rat aphan kepachinipon. Sonsi Lakha 26 Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti ahin pen rat athengno lapen pherangke angno kepaklang lapen kepachini alamthe ke lapu henlo. Je non kevangji kalili along rat aphan kepamanghu aputhaksi APHLC maiphu Mondor Sing Ingti ahin pen pherangke amei phaponlo. Laso amei along alangli pen kethanpon mate kepupon ke lapu henlo je, self help group atum aphan lapen Orunodoi alamsi sapemar aphan kepachinipon. Lasi alangli pen kepupon ke self help group atum inut pen thengpi rong-e pon pen photo mohor chenep nangji. Lapen 10000 atangka an longji pusi kipu. Sitame self help group atum nangtum nangpap do pusi kipu. Pap do pu kopisi kipu ma nangtum chechini nangji. Athe laso a-form along ke osomar bang kethom bang phli kedo sitame banghini ansi pado chot nangji. Lapen ICDS along kachetoidun atum nangji pu kalite laso apoisa nangchevoi nangji pusi laso a-form along ketok. Lasi nanglitum osomar aphai ke nanglitum chepave-etlo, lasi nanglitum pap do pu neli kipudam. Lapen non alom party kaprek kaprek atum ason son scheme pen kepachobei akam klempon. Lasi nanglitum mathadun pame tu pusi Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti ahin pen rat athengno paklangpon. Duarbagori pen Solomon Engleng, Karbi Anglong, TV9 News. Alam et ke code of conduct dolo te official akam ke chojeng bat jir ta olongle. Sitame non latum BJP atum keklem kopilo, non apor si Orunodoi a-form ke fill up, PM Kisan a-form ke fill up, lapen ke ration card alam kethan, lapen self help group atum aphan ason ason kechak ta. Lasi aphrangsi alangtum kechechak akam an kepapleng konatsi thekdunlo. Pini neli kechoningri abang ke lalo, BJP along non kedodunbom a-self help group atum, nanglitum isi apap do. Apap do mane neli pilo nangpudunji abang ke, nanglitum thengpi arong ke-e amen pen 10,000 longji pu hadak nanglitum form fill up dunlo. Pen halaso along ketok pilo, osomar banghini vet nangji lapen ke osomar Anganwadi along, ICDS along ke, kedundun nangji pu. Lasi halaso form along ketok, osomar banghini vet nangji pusi hadak toklo, kali lipote mo laso tangka chevoi nangji pu ta dolo. Sitame nanglitum pap do mane pilo, nanglitum osomar bang pho do, bang phli do, bang kethom do atum ta nanglitum chepathi toilo. Nanglitum, nangli osomar banghini vet pusi nanglitum chetokdun chot. Ante hala baki osomar aphan cholo nanglitum chepathi lap ke ante. Lasi self help group atum abang ke lake nanglitum arnam pen ta pap do-i la abang ke. Neli nangkipu pu alam le. Athema nanglitum chinidak si laso alam ke kejong. Nanglitum ke lake hala nangli osomar aphan chepathi toi laplo. Athema bang phli apot ta nanglitum banghini si chetokdun chot. Bang kethom apot ta banghini si chetokdun chot. Bang pho apot ta banghini si chetokdun chot. Ante nangli osomar atum aphan kepathi toi kali mante la. Lasi self help group atum la 10,000 ajoine pen nanglitum nangli osomar aphan pathi toi ri. Neli nangchoningri dunlo. Lasi lason thakthak atangka 10,000 ke hala nangli osomar amatsi ningkan isi angbong si nangkomai pidetji. Lasi hala kepathi toi akam nanglitum klemri. Lapen non apor je Orunodoi, Orunodoi ta la ta duplicate form si pa-fill up bom. Sitame non apor konatsi office akam le klem longlang ma? Sitame BJP atum kechiplang atur abang ke lalo, non si Orunodoi a-form kepa-fill up, PM Kisan a-form kepa-fill up. Lasi nelitum BJP Duarbagori APHLC pen nangpudun ke lalo, nanglitum jongsi non laso asai ingtontelang pulote nanglitum aphan ke case nangpipo. Nelitum APHLC pen ke nangthekdun longlelo nelitum. Nanglitum keklem kedam lake official akam keklem masi longlelo, code of conduct dotanglo pote. Sitame nanglitum laso asai keklem, pini pina pen ingtonte pote nanglitum keklem komatsi laso form ke-fill up ma, nanglitum aphan photo soto nang-enlappo lapen ke nanglitum aphan interrogation nang-enpo, nanglitum against nelitum FIR file-ji lake. MAC Pabitra Rongpi constituency along kachingthur amo kavedet aputhak Lindok Rongpi arong arat atum pen pherangke amei kangnipon. Bang sarsar palamthe asonsi anopak ke parphangdong, pandamde si rongji pongpo alam ke ahokdet tahai. Bangso alam keplang ke non hejong BJP arat chari asong pensi nangplanglo. Lake nelitum Karbi Anglong TV9 News channel ahin pen kaningjepon alam kali. BJP amei meeting along kaiketa kachingthur lapen kapaphrang amo ke kaita aphrangsi lo kaningjepon. Bonta kelele athai ongmunak. Susi lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Lindok Rongpi arong arat atum aphan thangnat kachingthur amo kave. Lapen nangkepaleledet aputhak MAC Pabitra Rongpi aphan sodak pen pherangke amei along ningjepon. Bangso pherangke amei along alanglitum pen pherangke athengno nangkechethandun ateng ke non kacharibom BJP asorkar mate Team Karbi Anglong mei meeting along sitame kaike kehangkong Karbi Anglong along ke development piklo sitame konatlo. Development ke, development do ave sitame Diphu arongsopi lapen Taralangso alongsi chelarchot lapen tarchot. Karbi Anglong kangthepi along ke kachingthur amo avepin sitame development amen pen kaike amat mei meeting along sitame Team Karbi Anglong atum ningjepon. To, aphrangsi neli Lindok Rongpi a youth klengdun ahin pen kardom pilo, kardom. Aphrangsi nelitum dak Lindok Rongpi ahin a youth pen MAC aphan choningri kangtung mate isi mate lason kopulo ho, isi anong-e tame nangsom nangji pu alam netum non paklangdunpo. Laso kepaklang along alang jongsi ardi nangpipe pute, nelitum ke non MP election mate non 26 arni ke netum Lindok Rongpi youth ahin pen ke vote tame pi thekthe. Athema kedamtang an aningkan pen tame nelitum aphan je pahaidundet sitame nelitum aphan ke thang akerap ta ave. Lasi nelitum ke la non MP election abang ke nelitum aphan penap penapdik angbong isi bak mesen avarsai netum aphan nanglangponpe pulote netum Lindok Rongpi ahin pen ke youth pen an abang ke epak pa vote ta pidun thekthedetpo. La voter list kedo atum ta ave, pudamlo pulote ali tame adak nong-e nangsom koklo. Laso nong-e ta non tur dak daklo, komat atum ne non pu anta dak Lindok Rongpi High School tu block anta non anta black topping pulo black topping ta ave. Lasi nelitum ke lahai longlap nangpo. La ali hahai abang ke netum ke lahai abang ke thangta kali sita non abang ke netum ke nangvekji ke lapu Rongsanchom pusi netum ke chehanghang. La Rongsanchom along abang nelitum current ke nang non ma ke nangtum nangpi thekthepo netum ta chini. Lasi solar abang ke penap penapdik angbong nanglitum nangpivek nangpo. Lapen youth atum aphan nanglitum non MAC penap penapdik angbong vangsi nangchingkira netum aphan lamthe si nangchechak pima nangchechak tekang nangpo. Kali pulote nelitum abang ke vote epak ta pi thekthedetpo. An henlo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.